Assalamualaikum, Aji. La Dian. Iyo ta, Aji e, masa ita wati dupatamu mada ro? Inae, wa'ur na'e hanggap la nggomi. Iyo ta, lao ku TKW. Sanapa la nggomi di rasa dou ari e? Ntoin de sarumbu nggomi bune sari salopa. Ake ma wa'ur na'e bune daro re. Poho wa'u sakali. Irae, de na'e, de manusia, au si to'i sarangge. Alae, Dian ari e, de ti badeku di ma na'e ndake nggomi re. Aji e, ne'e sodi, ti eda ta mama mada. Nuntu si masalah ake ntoi ra ilim nahu di nggomi, pala nahu di ma ngoamu ni. Inam wa'ur made. Pala sabua pesan, pesan inamu ari e di nahu, made si nahu Aji Klose, kau pu ana nahu kakani jilba, na dula si TKW. Ain kau hunca-hanca kandaka honggo, na tanggung jawab nahu di inam kone kalampa ulu. Ti loaku ato anaku. Au da kanim jilba? Gaul, Aji e. Ando ma da loaku gaul konem kani jilbab ka. Ma ntoi ede, Aji e. Ma bou labo ma ntoi sama kani kai jilbab. Zaman wa'ur moderen, Aji e, gaul, Aji e, gaul. Lai ja na ne'e ku kabata sesama manusia ni, wonca ese tutam re ando ko honggo, de susah jar kone kau kani jilba. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, Allahu Akbar. Kani pu jilba re, hukum na wajib. Tiwara tawar menawar ru'u nggomi doho siwe re. Ngoa kaiku au ampo ma loa ka ao, mbeiku oi nono ma dodo kaiku ninu, mbeiku mpori ma ngaha rai tampara, e sahe setana e, ma uri sate ra soto, siwi kanari ku ma ngaha ndawi nara, ngoa ka tahoku ma cambe kaiku ma iha. Au ku ne'em, e Diana e? Ake ke, amanat wi'i ba inamu, pa'i ra macin amanat ke Diana e harus di karonggap nahu di fiko nggomi re. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Nahu ma ngoam ke. Ha, eder batu lata imba da ambi rawi artis, artis ka dou ma maru kai piti, nggomi laom TKW, ede pa wara kai pitim labo dulam TKW samporo, de kone weli baju pede re, ma weli kai piti pina bawa poke jago pede re, ede de kai ingge siwe, ki Dian ari e. Iyo ta, Aji e, wa'ur nggori kombi carama ita ta, Aji, mpinga fiko ku mada ringa re, Aji e. Kani mada ke, Aji e, kani anak zaman now si wati bade ba ita doho ma tua, tiloam tola ba ita doho ma tua re, maklum zaman wa'ur moderen. Wara romo la No pena pali ni. Zaman now, Aji e, alias zaman sekarang, lain la No pena pali lenga ita aka, mada rau kapata la No ede ni. Nggahi kandede ku kanaca moti ampo bade ba nahu, tiwara ole-ole ru'u nahu re? Wara ta, Aji e, ole-ole ru'u ita ke. Au ka ma na'e? Penasaran ae. Masya Allah. Fulus, terima kasih ari e, dolar. Ru'u nahu? Iyo ta, Aji e, ru'u ita for you. Hey Dian, thank you very much. Masya Allah. Syukron, syukron tiktak. Loa mada da kani jilba, Aji? Loa ni, loa nggomi da kani jilba ari e, bebas ba re ne'e nggomi, pala nahu di ma topa wa'um amu fikom re, ma loak ra mpinga sampe satuam, nahu ke karongga wea amanat, au amanat, inam wa'ur lampa ulu ka, ede. Ma ne'e poda si mori wati ntau aturan de, mori ni ain kani agama, ede da ntau si agama rau, batul Saifuddin Ibrahim manusia rakitan tanpa beban ka, ma ne'e batu mbe'e, ma ne'e batu capi ba re ne'e nggomi lalo. Wunga ngoam kau kani jilbab ti ne'en kani. Sampuru dou ra apa bune sia ke, na ndumba dunia. Lao dula ra. Lao dula ra ari e, lao ra. Najop da bungo randam nahu sara randa saher capi nggomi re.